Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine aussi dans l'émission Parole d'artiste. Oui, l'émission Parole d'artiste où on a l'habitude chaque semaine de recevoir un ou une artiste qui nous vient de La Réunion ou d'ailleurs. Depuis ces derniers temps, on a l'habitude d'avoir des artistes qui nous viennent essentiellement de La Réunion à cause, bien entendu, de cette crise sanitaire. Aujourd'hui, on a la chance parce qu'on a un artiste, on a une artiste aussi avec nous. Eh ben, et l'artiste qu'on va recevoir, sat i port la pièce, sat, généralement, on a deux revolvers, un à droite, un à gauche. Dans le film cowboy, mi parl, bien entendu, hein, mé li la, li apèl Naty. É li lé avèk moin aswar. Koman i lé, Naty ? Ében, lé la, ma di, lé mobil. Lé mobil ? Lé konm le rézo. Non, lé mobil, lé mobil, sa vé dir ki bouz, i bouz, i bouz, voilà. Kan i bouz, lé bon. I mouv, voilà. Naty, ou pa ni tousèl parske se soir la, ou lé akonpagné, bien entendu, de Madonna. Hein ? Sé sa, Madonna. Koman sa va, Mado ? Hein ? Bonsoir, sa va ? Ah, sa va, Madonna é Mado pou lé zintim, konm nou, hein ? Voilà. Voilà, voilà. Alor, banna na touzour labitid d'apèl aou la kankanèz. Ou koné ke sa, voilà. Hein ? Mi koné sa, moin. La kankanèz. Mi gard lé rézo sosio osi, moin. Voilà, la kankanèz. Kankanèz, hein ? Sa mèm, voilà. Sa i koz mon péi, machin, bon, pétard. Voilà. Nou nora lokazion d'èksplik anou talèr, hein, mèm si dèrnièrman ou té la, hein, mé la ou la rovni ankor. Mé sou la... Bah oui, mé bon, mi té vé pa èt la, mé sé li té vé absoliman mi té la. Donk voilà, parske ma ni pou soutien ali osi an mèm tan. Voilà, pou soutien ali, pou soutien Naty, hein, puiske Naty sé in ti pé dofin. Alor la, mi koné pa. Dofin, sétadir ke sé le second, sé in ti pé sélui ke ou éséy de mèt anlèr, sé li ke ou la édé in ti pé, sé pa ? Voilà, on va... Ah, ti èksplik anou in ti pé koman la été fé sèt rankont avèk Mado la. Sèt rankont la, sé parske moin la désid de reprann in ti pé la shanson, épi mi fézé in ti pé... Alor, èksplik amoin, reprann la shanson, parske avan té shant ? Oui, avan, avan. Ou la arété ? Anfin, nou éséyé. Ouais. Nou éséyé shanté. Ou la arété ? Voilà, mi la arété, é apré mi la, voilà, repri tousa. Donk apré mi di, bon, ma va kontakt Mado pou voir si i pé fé kékshoz. Non, non, mantèr. Épi Mado, li... Mantèr la. Mantèr ? Ah bon ? Mé zot dé toultan dopi talèr, non, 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 lé zinkon. Mantèr. Non, alor, mi èksplik aou an gro. Koérans avèk zot dé la. Mi èksplik aou an gro. Donk voilà, mi èksplik aou an gro parske, an fin de kont, o débi sété moin, mavé kontakt ali, parske bon, apré, sur Facebook, té zis ami sèlman. Mé o débi, mavé in ti shanson an duo ke mi té doi fé avèk in gars, mé le gars, toudinkou, la larg amoin atèr. Dikou, apré, bin, li té... Le gars la larg ali atèr. Voilà, dikou, bin, mi té fine fé déza le shanson, tout anrozistré, tout, é dikou, le gars la larg amoin atèr. Dikou, apré, bon, bin, apré, sé David la di, bon, bin, li va èd amoin fé le duo an séga. Mé ke nou la pankor fé le clip, bien sûr, mé la, nou la fé ke le dancehall, ke li la voulu. Voilà, voilà. Mintnan ke sé moin i vien dan son clip, parske an fin de kont, nou lavé fé shanson Bizarrement. Bizarrement numéro 1, Bizarrement numéro 2, ke nou koné, bien sûr, hein. É le Bizarrement numéro 1 té di Eskiz aèl, mé li la voulu ke mi té di mon eskiz aèl dan son shanson. Donk voilà, sé pou sa nou la voulu fé Eskiz aèl dan le duo, an duo. Ah, d'accord. C'est pour ça, Naty, pour ou, là, hein, Madonna, c'est ce qu'on peut appeler dans les réseaux sociaux, hein, ils appellent ça comme ça, c'est-à-dire une influenceuse, hein. C'est-à-dire que Mado, c'est avec lequel on peut rattraper quelques petits points. Donk sé pou sa, parti war Mado. Mé an kèlk sort, oui, sé, oui, oui, tout à fait. Très bonne question. Mado, sé vré. Non, mé i fo dir, di oui, Mado, di non, mé i fo dir koman i lé, mé sé égzaktoman sa. Hein, voilà. Mado, li èm fé son kankan toultan, ou koné. Voilà, li fé son kankan toultan, hein. Toultan li sur Facebook, sé sa, sé sa. D'ailleurs, li apèl ali la kankanèz, voilà, on comprend pourquoi... Tout le moun i rogard Mado, é Mado, sé in, mé sa vé dir, sé in fénomèn de société isi La Rénion. Bien sûr. Donk ou la itiliz amoin alor. Bin, mé itiliz aou... Bon, bin, mé sé... Non, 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 rès, rès, rès. Non, non, li la itiliz aou pou le bon koté de la shoz, bien sûr, bien sûr. Ou konpran, la, hein. Non, mé mi konpran, mi konpran. Li la itiliz aou pou éséy de mèt ali in ti pé anlèr, ou konpran. Mé oui, mèm si nou pé pa arivé anlèr, hein, ou koné. Mé vréman, mé vréman, ant nou, rienk ant nou, èske in marmay konmsa la bezoin... Dézièm foi. Kan mi lé dan mon fotèy, kas mon fotèy, hein. Dézièm foi, hein. Atann, atann. Richard, koup pa, hein. Koup pa, Richard. Mi sa répar la fotèy. Son talon la kasé. Non, sé le shèz, la fotèy pa. É dézièm foi, marmay, té. À chaque fois, en plein milieu d'émission, kas mon fotèy. Erèzman, erèzman, malgré kalamar. Non, non, mé si sété in gag, la, nou noré di tout le moun, mé... Mé apré, si sété in gag, té pa grav, mé mi èm bien kan mèm. Hein, oui, èm bien fé koz demoun, hein. Voilà, mé lé sir, la fé ésprè. Non, mé sé pa tout, mé, la dèrnièr foi, la ni isi, té mèm shoz, parèy. Ou la organiz sa. Mé koman dir, sété tout organizé, sa. Ou fé la kaz, mé fodra ou fé le fotèy osi an mèm tan. Ah, ouais, ouais. Mé a kaz, voilà, kan moin mi asiz dési, i kas pa. Mé koté pa, mé, ah, ou va, ah, mon van. Eh, le poi i pèz su in koté. Ou pa, ou sa, moin, in ti pé, ou sa, in ti pé. Ou la vi, mé in ti pé pli mins ke normal. Bref. Oui, in ti pé pli mins ke moin, Dieu merci. Bon, voilà, voilà. Bondié na gran do. Kosa mi sa di, moin la, hein, Naty té pa bezoin kan mèm avoir Madonna a son koté pou briyé konmsa an sosiété, puiske sé in marmay. Regard ali. Marmay la, on diré ke Bondié, kan la fé ali la, hein, la regard Zeus, hein, épi la di Zeus konmsa é tout. Mi sa konstrui marmay la a mon imaj, hein. Tout à fait. Alors, èske li lavé bezoin de Madonna kan mèm, la di, hein ? Bon, apré, konm ou di mèm la, pétèt son imaj. Mé la voi té pa bon. Mon Dié. I falé koriz la voi. Voilà. Non, mé la voi. Donk sé pou sa ke la apèl Madonna. I voi Mado, i fé son kankan. Non, mé la voi sa va, la voi sa va. Non, mé fé in ti kou d'pous, voilà, on va dir in ti kou d'pous pou èd ali kan mèm. Pou èd ali, hein. Voilà. Alors, Naty, Naty. Mé bon, pa an fason mal parlé kan mèm, mé li lé bien kan mèm, mé i fo dir ke konm koi li itiliz sa min in ti pé kan mèm. Oui, ouais, ouais, li itiliz sa, oui, ékout, pa grav, mé apré, ou koné ke shak itilizasion doi èt monnéyé par kékshoz. Avèk ou, mi koné pa avèk koman li sa monnéy sa, mé sa sé zot zafèr, i gingn pa. Donk, du kou, Naty, nou revien avèk ou. Ah, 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 mi réktifi. Nou monnéy pa rien, atansion. Non, mé monnéyé, pétèt i pé shanj in po d'fèr kont in po d'fèr. Osi, bin, pétèt osi. Ma payé in sandwich pou talèr. Mé monnéyé, sé in échanj de bon procédé, sé tou. Hein, donk, zot va voir, sé sa zot problèm sa. Naty, ou la shanté, ou la arété, ou la ropri, hein, kosa la ariv aou, ou la marsh dan shomin, ou la gingn in kou d'kong, épi konmsa, ou la désid de roprann la shanson tout suit konmsa, koi, hein. Sé sa, défoi ou shant, é apré, voilà, ou fé in stand-by in instan. É apré, kan ou voi lé zalantour, konm in pé lé influenceuses ke néna, hein, aktièlman, ou di, tiens, poukoi pa relansé ? Bien sûr. Ouais. É moin la u in déklik, an fèt. Ouais, ouais. Épi, bin, se déklik-la, moin la rokomans a lans amoin, koi. Ouais, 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 ouais. Voilà. É la ou la désid de lans aou dan in mizik kan mèm asé féstiv, in mizik de jenn, mé normal, ou lé jenn, hein, Mado anou, non, pa tro, hein. Mé ali, oui. Eh, mé ankor jenn, moin. Mado pli jenn ke nou. Mi néna 32 an, s'il te plaît. Ouais, mé mi vien fété avèk ou mèm an plis. Oui, oui, oui. An plis, ou la fété dèrnièrman isi. 32 an, s'il te plaît, hein. Mé oui, 32 an, dakor. Merci. Mado, Mado. Vieillis pas, moi. Mado la di konmsa ke i di jamé in az kan lé jenn fi. Ah, pa grav, sa. Hein, lé bon, pa grav, hein. Bon. Ouais, sur ce plateau-là, il se passe de tous les choses. La, le chat, la, moin, la viann lot koté laba, alor ke néna in émision de kuizine dan in ti instan, hein. Non, rien que sur Kanal Austral ki ariv dé trik konmsa. Bon. Nou té vréman dan la dancehall, hein. Poukoi la dancehall, té vréman in mizik de prédilection, sa, oubien ou la désidé konmsa de revenir vers la dancehall ? Non, pa vréman, mi éséy in ti pé de tout, mi éséy fé in ti pé de tout. Oui, la éséy séga avèk moin. Apré, voilà, séga, sé pa tro mon stil, mé bon, apré, moin la voulu fé plézir in ti pé Mado osi. Ouais. Vu ke li rann amoin sèrvis, an fèt, konm ma itiliz ali, bin, voilà, koi. Voilà. Apré, mi dékone, hein, mi plézant. Non, ouais, mé apré, voilà, nou la, moin la désidé de donn in ti kou d'min osi sur la shanson. Oui. Épi apré, nou la fé in klip osi ansanm o dépar, Banano. Sété Banano kan nou lavé fé, zistoman. Oui, voilà. Oui. Épi, bin, voilà, koi. Dakor, alor. Alor, di amoin konmsa, se morso-la, le dancehall, hein, lé né koman sa, se morso-la, kan, ki lété a lorizine vréman de se morso-la ? Aou, Naty, oubien sinon Mado ? Bin, solman li, solman li. Ouais. Plis moin, parske konm ou koné, La Rényon, ou koné demoun koman i lé. I èm rogardé, i èm kozé, i èm kritiké sirtou. Sa sé in poin for isi. Donk nou la désidé, nou di, é bin, poukoi pa in ti morso konmsa ? Poukoi pa in ti morso fé koz in pé lé jan, pou fé rogardé. Ouais, ouais, ouais. Épi voilà, koi. Voilà, in ti morso ki dans bien, in ti morso ki mèt lanbians. Mado, prèsk a la limit, in morso konm ou gingn fé pou dans dan in boit de nuit, koi. Ke mintnan, bon, dans pi tro dan in boit de nuit sé dernié tan, mé sé vréman le morso pou fé dans kréol. Bin oui, konm tout lé jenn i èm bien, oui, voilà. É pa ke. Ouais. Bin, a la mod, konm tout bann ti jenn i lèv la. Bin, apré, koné, konm la, sé pi bann shanson tro roshèrshé, bin, i èm bien bann shanson in pé komédi, tout an mèm tan, mé pa vréman sérié. Du moman, bin, i buzz, koi. Dakor. Parske konm la, dé, troi shantèr, bin, i kas pi la tèt pou fé shanson, hein. Avèk dé parol. Voilà, dé ti parol, hein ? Ou sa kas ankor mon fotèy sou kontinié konmsa la. Non, mé la zis bouzé. Signal ke nou lé an dirèk. Mé la zis bouzé, eskiz amoin. Voilà, voilà, voilà. Non, mé eskiz amoin, mi lé ansint. Oh, la bonne nouvelle. Mado, mé Mado. Non. Nou lé sérié, nou, la, hein. Sérié, la. Ah, zistoman, dé morso, ou la pa bezoin tro de roshèrsh de tèks. Mé par kont, ou la bezoin d'avoir in mizik a larièr ki kartone kan mèm, hein. Non, mé na sèrtin, é bin, i pran le tan de roshèrshé, mé konm moin, voilà, mé i pran le tan de fé in son ke i rim avèk le sénario, avèk le klip, sa tout. Mé apré, na sèrtin shantèr, bin, zot i èm bien fé in janr de parodi ke, bin, i kartone kan mèm. Ah ouais, in parodi, pa bonpé de tèks. Mé voilà. Pétèt ke, ah, ou Nati, ou lé in ti pé du janr Aya Kamora, oubien... Non, non, mé sinon, li sé plis, voilà, konm lé jenn i fé la. Ah, ou sa, apré, ou pé tèks dedan, la, dé mo, voilà, pou konprann, pi apré, zis in ti pé, fé le buzz kan mèm, oui, konm sa, hein. Konm di Mado, zordi, la pi bezoin vréman gran tèks pou pouvoir fé in tube, koi. Pou avoir le buzz. Ouais, ouais. Bin, de nos jours, A B C ou fé in tube. A B C ou fé in tube, hein. Voilà. Ouais, ouais, té fé pans amoin, in gran artis, sa, in kamarad amoin, in morisien, in artis, in bon artis morisien ke tout le moun i koné, hein, avèk dé mo, alala, alala, épi apré, li té fé dans toute La Réunion, hein, mèm si té abit pa La Réunion, hein, ouais. Voilà, sé sa. Donk, du kou, èske lé tèks, zordi, lé ankor inportan dan de la mizik, dan in shanson? Apré, oui, apré, i fo pétèt gard se koté tèks, voilà. Ouais, ouais. Pou kontinié in pé dan le bon sistèm. Mé apré, pou fé in buzz, konm la, konm i dizé talèr, la pa vréman bezoin fé in gro tèks énorm, hein. Ouais, ouais, pa bezoin tro, ouais. Voilà, hein. Ouais, ouais. Sof si ou apèl Jean-Pierre Boyer, bien antandu. Sé sa. Koukou Jean-Pierre, hein. Hein, ékout anou a Saint-Gilles laba, koukou Jean-Pierre, hein. Jean-Pierre, prèsk tou lé zour, li apèl amoin pou dir amoin konmsa ke li èm la télé, li rogard la télé, donk nou fé ali in ti koukou tout de suite. Mé Jean-Pierre, li, sé dé tèks, hein. Si ou mèt alala, oui, alala, la, li lé pa dakor du tou, du tou, du tou, avèk ou, hein. Mé alor, la jenès koné, la shanzé, la shanzé in ti pé, la shanzé in ti pé, hein. Voilà, voilà, voilà. É nou va ékout sa tout de suite, dakor? Parske na Richard an réji laba, lot koté, la mèt in son, la, dèrièr, épi nou sa pous la tab in ti kou, konm kan té fé mariaz, bal, kominion, tousa, la, a in moman doné, ki ariv a la fin de la soiré, i pous la tab, i pous la shèz é tousa, é apré, i komans dansé, la. Bann la i gingn pa, parske sinon, zandarm i ariv, hein, ou koné, zandarm i ariv, si ou komans pous la shèz, pous la tab, la. Mé la, zot la fé le morso, le morso, i apèl koman, le tit de la shanson? I apèl Koz touzour. Koz touzour. Sé sa? É voilà, parske nou èm fé kozé, nou, an fin de kont. Mé bon, alor, nou sava? Largé. Alé, bin, lé parti. Yo, Mado ! Ouais, Nati. Parèy nou fé le show, nou fé le bo su lé rézo. Ah bon ? Di pa anou, ou fout sa anou. Bin, nou, nou fout sa anou, sa. Ah, ah. Ti rod pou tchèk anou. Yes, I. Wouh ! Madonna. Ha. Dèrièr ton lékran, lé fasil jijé. Tu viens gèt anou pou éséy kopié. Konm diré Mado, allez-y, wish. Pran le tan, komann aou in vié sandwich. Pa le tan, pa le tan avèk zot blabla. Blabla, skiza èm, blabla, skiza èm. Pa le tan, pa le tan avèk zot blabla. Pa le tan, pa le tan, skiza èm, skiza èm. Oua, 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 oua. Skiza èm. Oua, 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 oua. Skiza li. Dékoné, shapa nou va dékoné, bata bata ding ding. Dékoné, shapa nou va dékoné, bata bata ding ding. Dékoné, shapa nou va dékoné, bata bata ding ding. Dékoné, shapa nou va dékoné, bata bata ding ding. Li donn pou louké, vien fé ton loki pèr. Alé, vien gardé, vien gardé, vien gardé. Li donn pou louké, vien fé ton loki pèr. Alé, vien louké, vien gardé, vien louké. Okip, okip, pa ou, okip, pi, okip, pa ou, okip, okip, pa ou, okip, pi. Koz touzour, ou intérès pa nou, ou na pa kamarad, ou rod pou frékant anou, é kan nou wa ou, nou invit aou. Eskiz azot, zot i èm kozé, zot pastan sé la dil la fé, bizaman zot i èm kankan. Nou na le talan é nou na larzan, nou lé zamé oki é nou aprési, ha. Oua, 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 oua. Skiza èm. Oua, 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 oua. Skiza li. Dékoné, shapa nou va dékoné, bata bata ding ding. Dékoné, shapa nou va dékoné, bata bata ding ding. Dékoné, shapa nou va dékoné, bata bata ding ding. Dékoné, shapa nou va dékoné, bata bata ding ding. Yeah. Skiza èm, skiza èm. Skiza li, skiza li. Skiza èm, skiza èm. Skiza li, skiza li. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, avèk Madonna, bien entendu, ki lé avèk nou, avèk Naty osi, avèk nou, se morso ki apèl Koz. Koz touzour, koz touzour, koz touzour. An fransé, on dit parle toujours, tu m'intéresses. C'est un petit peu comme ça, alors, hein, si on traduit ce morceau-là en bon français, parle toujours, tu m'intéresses, un petit peu. Oui, ben, c'est exactement ce que vous dites là, et parce que na dé jan, i koz bien avèk ou, mé apré, dèrièr, ou koné, i èm kozé, blabla. Voilà, i bat si zépol, kamarad, kamarad. Mé zordi, kamarad koméla i égzis pi tro, tro, sa, bann vré kamarad la. An fèt, la shanson i reflèt in pé sa osi. Donk, é in pé osi de la shanson osi. Pou fé konprann azot ke, bin, na demoun i fé dé shanson, bin, zot i gard pa avan la pèrsone koman i lé, zot i kritik la pèrsone parske akoz i shant. Mé zot i préfèr bann ti shantèr, wa, vréman, lé bo, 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 sa, bann ti shantèr fé. Mé na in pé de moun i kritik par rapor a koz nou vien lévé, voilà, bann ti artis lontan. Parske na in ta, kom di, banna, je sais pas si ou la antandi le Andy. Non. Na in ta la kritik ali. Voilà. Parske li gingn pa shanté? Non, mé demoun té kroi té gingn pa shanté. Apré, voilà, sé késtion de prodiksion, sé késtion de anrezistreman, sa tout, sé in travay. Mé na demoun la, i koné pa konèt la pèrsone avan, zot i préfèr kritik la pèrsone avan konèt. Mé apré, bin, sé pa de nout fot non pli. Apré, si na poin vréman, kom dé gran artis néna, bin, na poin in gran prodiktèr, in gran studio pou vréman èd anou. Parske nou, nou lé tousèl, nou, in. Nou lé oblizé fé tout nou tousèl. Donk, sé in gro travay ke nou lé oblizé fé nou mèm. Mé apré, na dé jan, bin, zot i kritik parske, bin, pou zot, sé pa le son ke zot i èm. Dakor, donk, ou vé dir ke par la, na dé artis a La Rényon ke na dèrièr in gro mashin, i fo dir, ki donn azot in koudmin pou pouvoir produir, pou pouvoir anrezistré. I fo dir ke sèrtin, bin, zot na dé zèd, zot na dé manager, zot na dé prodiktèr, zot na tout. Mé nou la an sot anou nou tousèl, nou la komans ba, apré nou la avansé par nout prop moiyin, mé na sèrtin, bin, zot la u la shans de avoir in moun pou èd azot, mé nou, na pa se shans-la, nou. Mé sé pou sa, apré, lé jan... Mé ki anpèsh aou, franshman, ant nou la, ki anpèsh aou? Bin, parske, bin, kan i di Madonna, i di, ah non. Ah bon? Zot la in ti pé dési le sujé par rapor a lomofobi osi, voilà, pa grav. É apré, kom i di, ah, bin, i fo vréman koné in non vréman, sinon sa, bin, Madonna, mi koné aou dopi, je koné konbien tan? Non, mé la, mintnan, sa va. Mé moin osi, té pa, in dizèn d'ané ke mi koné aou, in. Mé i falé 10 an kan mèm. An tou ka, shé Kanal Austral, ou la zamé été refizé ou koi ke se soi, in. I falé kan mèm 10 an ke pou avoir sèt karièr-la zordi, sinon sa, tout demoun noré kritik amoin zordi mèm. Wé, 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 wé. Mé la kan mèm amélioré, avansé kan mèm, gras a in pé le bann prodiktèr ke la èd amoin, ke mi remèrsi osi, Segados, Pascal Lemar Desmoutou, ke Studio Métisé. Apré, na Spitfire, néna osi Manimal, ke na osi, bin, la pran pitié de nou, ke la èd anou osi. Parske la mizik, sé vréman in travay, sé in gro travay ke, si ou ké pa rien, bin, demoun va kritik aou, va jij aou pou sa mèm. É bin, voilà, bin, apré, bin, nou la u la shans de kèlkin de èd anou, dé ti prodiktèr, dé ti studio. San sa, bin, nou té pa la zordi. Wé, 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 wé. In, Natia, ou, koman ou pèrsoi sèt mizik-la, ou koman ou pèrsoi le fèt de dir ke ou si ou désid d'èt shantèr é d'alé tousèl, èske ou va avansé oubien sinon ou va plis rekilé k'avansé akoz dé moiyin ke ou la poin é ke pèrsone i vé pa osi mèt an plas pou èd aou? Bin, an fèt, mi rejoin Mado, sak Mado i di. Sé égzaktoman sa, parske si ou koné pa vréman dé pèrsone pou fé avansé le milié, tout sa, ou pé pa avansé. Isi, sirtou La Rényon, lé difisil. Parske tout le moun, zordi, i pran in mikro, i shant. Tout le moun na in home studio, na in home studio. Oui, voilà, mé... É voilà koi, i éséy fé kom i pé, in. Wé, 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 wé. Mé apré, i fo vréman, ou na le bon filon. Bien sir, bien sir. In, Mado, kom i diré, i fo èt intronizé. Voilà, i fo vréman avoir in ti lékip. Sé sa, in? Fo lé dedan, fo rant dedan, épi apré, ou sa fé konèt aou in ti pé avèk tout le moun. Voilà. In? Lé bon, alor, OK. É sé défoi, la port i rouv pa, sé sa le problèm. Bas kout pié dedan, i rouv sa, in. Lé bon? OK. An tou ka, mèrsi bien, in. Nou ariv a la fin de sèt émision. Mèrsi bien, Natia, pou sèt shanson-la. Mèrsi aou osi. Nou va ékouté tout de suit, la, le klip, in. Mé avan, ou la di amoin konmsa, ou lavé in ti zafèr pou dir amoin, in ti remèrsiman, in ti trik konmsa, in. Oui, voilà, sé sa? Bin, mi voulé remèrsié justeman Kanal Austral d'avoir invit amoin se soir avèk Mado. Pou la promièr foi. É voilà, pou la promièr foi. Oui. Isi, bin, sé la promièr télé ke mi fé, in. Franshman, lé super, bon akèy. Mé sé la sèl télé ki resoi dé jenn artis ke ou trouvra pa sa ayèr, in. Dakor. Ou trouvra pa sa sir dot, anfin, mi na in album, mi na in shevi ki anfl in ti pé, lé normal, in. Mé sa, lé prop dan mon ADN, sa. Non, mé lé vré, vré. Mé ou trouvra pa in shèn de télé ki resoi dé artis ke lé pa koni. Non, mé sa, mi konfirm pa, mi konfirm pa, parske lézot i vé fé le buzz, in, i vé avoir dé artis trè koni, mé sa pa sit zot non, in, parske sinon osi, lézot, zot, bon, lézot, zot shevi va anflé in ti pé, koi. Mé ou koné ke sé ke nou ki fé sa, in? É mèrsi la SACEM, parske nou vé remèrsié la SACEM, parske aktièlman la SACEM té an rant si nou, parske an dizan konmsa ke mèm si nou èd dé artis ki lé pa koni, pa inskri a la SACEM, lé pa grav, fo nou pèy kan mèm. Donk sa, sété in ti mo pou la SACEM, sa, in, mé i falé le dir se soir, la, in. An tou ka, mèrsi bien, mé mi lès aou dir, parske ou lavé in kaméra lot koté laba, di amoin konmsa, ou na in ti remèrsiman a fèr, pa forséman pou Kanal Austral, mé pou dé jan ki èd aou tou lé jour dan la vi de tou lé jour, in. Voilà, mé mèrsi, mèrsi de lès amoin dir mèrsi. An fèt, mi voulé remèrsié le gars ki fé la mizik pou moin, Check Sa Record, du koté de Saint-Joseph, La Crête, laba. Le gars lé super doué pou fé la mizik, in. Franshman, in, lé top. Épi, bin, mi remèrsi tout lé pèrsone dèryèr osi, bin, tout sak i èd amoin, sak i soutien amoin osi. Na bonpé. Néna bonpé i èm pa, mé na bonpé i èm osi. I partaz, voilà, sé sa. Mi voudré remèrsi azot, an tou ka, é mèrsi Kanal Austral ankor. Mèrsi alor, in. É bien sir, Madonna, osi, konm dabitid, in ti mo pou nou finir. Donk voilà, bin, mi remèrsi, é bin, infiniman aou osi, bien sir, é Julie, ki lé pa la, malérèzman. Li ariv in instan, mé ou koné Julie, i fo ali 2 zèr pou préparé ali. Mé troi si afinité, mé bon, la, lafinité se soir pétèt lavé parske li la pankor arivé ankor, in, Rob. Sé sa, lé fanm, sé sa, lé fanm. Bin oui. Bin, san sa, nou lé pa la osi, nou lé pa la osi. Wé, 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 wé. A, konbien d'tan i pran? Non, zis ant nou, la, pou pèrsone i ékout anou. Konbien d'tan i pran pou préparé? Atann, mi pans. 1 èr d'tan? 1 èr d'tan? 1 èr d'tan? Poukosa, lé pa vré? Lé pa vré? Bin, non, atann, atann. Konbien la, in? A, nou réktifi, parske talèr, la di dé laba. Atann, la di 2 zèr d'tan. Non, mé skiz amoin, atann, atann, atann. Dèrnié kou nou vien tourn in klip shé Mado. Wé. Mado la pri 3 zèr d'tan pou préparé. Non, mé skiz amoin, in. É a la fin, kan mi di, Mado, sé sa, tout sa tan ou la préparé la? In? 3 zèr d'tan pou sa? Mado, di sa. Non, mé parske je le vaux, atann, bien, atann, koi. Atann, atann, atann. Wé, non, mé atann, atann, atann. Lé bon, lé bon, lé bon. É, skiz, atann, é, atann, lès Mado, skiz amoin, koi. Lès Mado, skiz amoin, konm di la shanson. Vas-y, défends-toi. Skiz amoin, konm di la shanson. Bin, i fo avoué ke dan la shanson, mé lé bèl kanmèm. É kisa, atann, atann. Oui, Mado, lé vré. É kisa i suiv plis ? Tout moun ki lé la i pé dir sa, in. Oui, lé vré. Apré, apré, bèl. Apré, kisa i gingn lo bann vidéo, bann fan ke la anvoyé pou moin, mé lo pli koni osi. Donk, mi na in imaj kanmèm a rèspèkté, parske mi na dé jan ki suiv amoin. Wé, mé pa 3 zèr d'tan, pa 3 zèr d'tan pou préparé. Non, mé laba, li di kat ankor, la. 4 zèr d'tan. 4 zèr d'tan ankor, laba. A oui, sé fo, sé vré. É laba, i paré ke li koné aou bien. Li koné aou bien. Non, mé apré, sé in késtion d'imaj, mi pé pa, la, mé na kanmèm bonpé, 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 bonpé de fan ke suiv amoin, ke mi pé pa. Mé la kanmèm batay omoin 10 an de karyèr. Ou pé pa donn azot la figir ou vien lévé lo matin, non, pa posib. Voilà, mi pé pa, mi pé dir, o, mèm mon kaz, tout lo moun, mé kanmèm, oui, mèm mon kaz, dovan mon boug, ke ma zamé sort dann shemin an kloshar, an dégriné, zamé, ou pé pa, zamé ou va vréman an shové konyé, an mod dovan la port, zamé. Wé, wé. Parske, koné, ma la batay kanmèm pou ariv la, donk mi pé pa mont in mové limaj de moin. Bien sir. Fo kanmèm mi mont mon limaj, parske, koné, dann shemin, mi pas, o, sé Madonna, o, Madonna, ou lé bèl, in. De matin, i di, o, tu sais, koi, sé sa Madonna ? A bin, lès tonbé. É bon, alor, OK. Donk voilà, é sa, sé pa sa, Madonna, sa pran plis de tan. Madonna Wish, sa, la. Madonna Wish. Dakor, alor, OK. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Na fé in émisyon spésial Madonna la proshèn foi, in. Proshèn kou, a, voilà, invit amoin, é Madonna, avèk Julie, zot dé, in. Moin, konmsa, fé bon ménaz, zot dé, in. Lé bon. An tou ka, mèrsi bien, mèrsi bien, Naty, mèrsi bien, Madonna. Mèrsi azot. Nou fini avèk se klip-la ki apèl Kozé. Koz touzour, koz touzour. Koz touzour, koz touzour. Réalizé par, a, mi voulé remèrsié MC Ciné osi, ki la réalizé le klip, DJ Matt Shining, ke nou remèrsi bien. Big up sa, DJ. Dakor. Super top. É bann figuran osi. Bann figuran osi. Bann figuran, bann figir osi. A, mèrsi. A, nou la vi koman lé kozé, kanmèm. Big up osi, koman, Dylan, Dylan avèk Rasta, tousa, tout le pèrsonèl ki lé la, avèk son kaméra de lot koté, avèk son téléfone, la, voilà, égzaktoman, tann film anou dopi talèr. An tou ka, mèrsi bokou, in. É ou koné ke lémisyon lé fini, nou, lémisyon de kuizine la démaré dan in ti linstan. É si i kontinié avèk zot konmsa, la, in, laba, la poin, le shat sora fine manz tout la viann, la, parske dopi talèr, i fo, na moun sa koné lo shat laba. Largé, la, nou voi na bon zafèr si la tab laba, on diré na lé zafèr lé bon. Lé bon. Mèrsi bien. Salut. Mèrsi, Madonna. Mèrsi. Voilà. Au revoir. Et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste, toujours sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Yo, Mado ! Ouais, Naty. Parèy, nou fé le show, nou fé le beau sur les réseaux. Ah bon ? Di banna nou, nou fout sa, nou. Ben, nou sé nou fout. Donn anou sa. Ah ah. Tu rentres pour check anou. Yes, I. Madonna. Ha. Dèrièr ton ékran, lé fasil jijé. Tu viens gèt anou pou éséy kopié. Konm diré Mado, allez-y, wish. Pran le tan koman na ou in vié sandwich. Pran le tan, pran le tan avèk sa blabla. Blabla, skiza, in, blabla, skiza, in. Pran le tan, pran le tan avèk sa blabla. Pa le tan, pa le tan, skiza, in, skiza, in. Oua, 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 oua. Skiza, in. Oua, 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 oua. Skiza, in. Dégoné, tchapa, nou va dégoné, bada, bada, ding, ding. Dégoné, tchapa, nou va dégoné, bada, bada, ding, ding. Dégoné, tchapa, nou va dégoné, bada, bada, ding, ding. Dégoné, tchapa, nou va dégoné, bada, bada, ding, ding. Bidon pou louké, vien fé ton loki, bèl. Alé, vien gardé, vien gardé, vien gardé. Bidon pou louké, vien fé ton loki, bèl. Alé, vien louké, vien gardé, vien louké. Loki, bèl, loki, anou. Ti èm kozé, zot pastan sé la dil la fé. Bizaman zot i èm kankan. Nou na le talan é nou na larzan. Nou lé zamé oki é nou aprési, ha. Oua, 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 oua. Skiza, eh. Oua, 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 oua. Skiza, lé. Dékoné, tchapa, nou va dé